Babeta mi tarîxê xonamekerdişê kirdan ser o yo. Înşallah heta ke destê mi ra ame, ez do bi kirdkî nê teblîxê xo pêşkêşî şima bikerî. Seke yeno zanayîş, kurdî sey miletêk cîya-cîya grûbanê komelkîyan ra yenî meydan û bi lehçeyanê cîya-cîyayan qisey kenî. Kurdê ke nê serranê peyînan de hîna zaf bi nameyê Zaza yenî şinasnayîş, ca bi ca xwu ra kird, kirmanc, dimilî û zaza vanê. Faktorê xonamekerdişî prosesê tarîxî ra girêdayê. Ay ke licê zanê, no name zî mesela wextê Mîtanîyan ra mendo. Nameyê ronayoxê dewleta Mîtanîyan Kral Kîrta yo. Pêmanayîşê Kîrt û Kird no het ra manîdar o. Seba ke ziwanê Mîtanîyan zî Hurrî yo û ziwanê Hînd-Ewropî yo, bingeyê xo esto. Xora Kîrtî ziwanê Sanskrîtî de yeno manaya nam, namdar. Îsay ra ver 1400 ra mende yew tabletê Akkadîyan de beyntarê Mezopotamyaya corên û Behrê Wanî bi nameyê Kurtî yew dewleta koyî ra behs beno. Nê nameyî çimeyanê Yunan û Romayîcan de sey Kordune vîyarenê. Seke ma verî zî behs kerd, kirdî cografyaya xo sey Kirdane name kenê. No name û namekerdişê mintiqaya Kordune zaf pê ra nizdî yê. Alimê tarîxê kurdan Cemal Reşîd Ehmed zî Kordune sey welatê kurdan mana keno. Tarîxnasî wexto ku kokê tarîxî yê kurdan analîz kenê, çekuyanê Kard û Kîrtî ser o vindenê. Kîrtî de yewhûmara kelîma Kîrt, zafhûmarê ci zî Kîrtî yo. Seke aseno nê çekuyî, çekuya Kird û zafhûmarê ci Kirtî manenê. Tabî nê çimeyê arkayîkan gerekê ma bes nêvînî, bi îhtîyat bewnî. Ez ewta seranser îdia nêkeno ku nameyo Kirt ewta ra amew. Ez binêna bêro tarîxê ma yê nizdî. Çimeyanê nuştekî û fekîyan de gelek cayan de nameyê Kird vîyareno. Ma vajî metnê tewr verênî kirdkî de, metnê Peter Lerchî de, uca de behsê qewxeyê Nêrib û Hênî keno. Wexto ku behsê Xelef Axayê Nêribijî keno, uca de wina vîyareno, vono, Xelef Axa va ke eskerê xwu ra, "Bewnî axaler, ma şonê qewxe, metersê. Eskerê Daxma Begî zaf o. Daxma Beg, begê Hênî yo." Vono, "Hema pêro tirk î, nêşinê ma de qewxe bikî. Ma pêro canmêrdê kirdan ê, mêrdeyê eşîran ê, metersê, ma ha şonê." No metin metno tewr verên o ke zazakî nusîyawo. Reyna zaf nimûneyî estê, seba ke wext qîm biko, ez ewta de nê nimûneyî zî bido. Mewlidê Xasî sek yeno zanayîş, nuştişê zazakî de tewr kitabo verên o. Ehmedê Xasî bi xo peynî mewlid de wina vano, "Temam bi viraştişê mewlidê kirdî bi yardimê Xaliqî û feyz û bereketê Peyxamberê ma sallallahu aleyhi we sellem" û wina dewam keno. Yanî ma ewta zî vînenî ke hem şarê ma rewna ra metnê tewr verênan de zî bi hawayêko nuştekî tespît bîyo, xo kird name kerdo û ziwanê xo zî kirdî name kerdo. Sewbîna deyîranê ma de, çimeyanê folklorîkan de zaf zaf cayan de vîyareno. Ez zafin derg nêko, mesela yew deyîra Şarik Şivonê esta, vûnê Koyê Sipî berz koyon o, serê Şarik Şivon o, şo ser bon welat kirdon o. Reyna yew deyra Ehmedê Musayê Axuna esta ke hetê ma de kirdane de zaf meşhur a. Eno badê herbê Şêx Seîd Efendî nusîyaya. Şima zanê Delî Fikrî û Elî Heyder, Elî Barut nê cografyaya ma Kurdistan de zaf qetlîamê pîlî kerdî. Yin ra behs keno vano, "Gidî leyro Ehmedê mi leyro Delî Fikrî ne dîn o ne îmon o. Wo bîyo qesabê ma kurdon o, Kurdiston o." Na deyra anonîm de, yanî bi hawayêko eşkera aseno ku şarê ma tarîx ra nat xo sey kurd name kerdo û no çîyo ku teberî û arizî nîyo, no xo namekerdiş o. Şima dîqet bancî, ez teber ra ma ra wina vajîyeno ya zî wina vajîyeno ez nêvano. Ez çîyê ku şar vano, ez înan naqlê şima keno. Sosyolog Ziya Gökalp derheqê no xo namekerdişê kurdan de çîyo ku balkêş vano, tespîtê yey gore, vûnî kurdî hem xo hem zî yewbînan cîya cîya name kenê. Mesela kurmancî xo sey kurd name nêkenê. Vanê ma kurmanc î. Nê zazayan ra dumbulî vanê. Ez ewta de bala şima anceno çekuya Dumbilî ser, çimkî ez bineyna aye ra zî behs kena. Kurdê Başûrî ke hetê tirkan ra sey Kurdê Babanî name benî, kurmancî înan ra soran vanê. Ziwano ke pê qisey kenî ci ra kurmancî vanê, yanî ziwanê xo ra. Eke ma bêrî zazayan ser, nê bi kesreyî kafê erebî xo ra kird vanê, kurmancan ra zî kirdas vanê. Labelê tirkan nameyê kurdî texsîsê kurmancan kerdo. Wexto ke falan merdim kurd o yan zî zazayî vajîyo, hêşê tirkan de kurd ra meqsed kurmanc o. Reyna nînan ke nameyê zazayî dayo Dumbilîyan, tirkî bi xo yê. Nê zazayî ne zî kurmanc nameyê zazayî nêşuxulnenî. Labelê ez ewta de yew şerh roneno, yanî zaza mîyanê zazayan de vajîyeno. Ne ke nêvajîyeno, feqet seba ke Ziya Gökalp eslê xo Diyarbekir ra o, ê mintiqa teyna giroto verê çim, çimkî uca de çekuya kird hena zaf vêşî ya, ma vajî. Tamam, ez teşekkür keno. Ez bi kilmekî nê nameyan bînan ra zî vajo. Dêrsim û Erzingan de şarê ma hena zaf xo ra sey kirmanc vano, xo kirmanc name keno, ziwanê xo ra zî kirmanckî vano, erd û welatê xo ra zî kirmancîye vano. Ewta de gelek dêrsimijî estî. Û ê zî seke ê sey bînan ziwanê kurmancan ra kirdasî vanê. Tabî derheqê kurdmanc de zî zaf teorî estî, ma vajî tay vanê kurdmanc uca ra amo, tay vanê o manc armenkî yo, yeno manaya lajî, kurdmançî, yanî manaya kurdîzade, lajê kurdî. Tay vanê seke mi va kurd û med ra yenê pê, yanî vanê kurdê medî vesaîr. Ez înan vîyareno, zaf çimeyanê fekîyan de, nuştekîyan de zî kirmanc vîyareno, yanî no zî tesbît bîyo. Çekuya Dimilî bineyna verî cû, zaten ewta de embazan behs kerd, di teorî xo estî. Ma vajî şaro ke xo Dimilî vano, hena zaf Sêwreg, Gerger û Çermûg de ciwîyenê, ê zî kurmancan ra kirdasî vanê, ziwanê xo ra dimilkî ya zî Dimilî vanê. Na babete de yew vanê Deylem ra amew no name. Labelê vanê lam û mîm, yanî le û me herf ê ca vurnayê û dima bedelîyaw bîyo Dimilî. Feqet derheqê na mesela de, yanî çekuya Deylem û Dimilî mîyan de yew têkilîya rasterast îspat nêbîya. Heta ma eşkenî vajî kî çimeyî zaf tay, yanî tay oryantalîst behs kenî, feqet mîyanê Dimilîyan de kes xo ra Deylem nêvato. Feqet yewna teorîya bîn zî esta ke ez zî ew fikir do, Dimilî eşîra kurdan, kurdan Dimbilî ra yena û nûn û bê, seke mamosteyê ke erebî zanî, yew qaîdeyê îqlabî esta, nûn ra badî bê yena, xo tadena mîm ser, yanî bena Dumbilî. Uca de dima zî xo, bezê xo sipik kerdo bîyo Dimilî, nê nimûneyê sobîna çekuyanê kirdkî zî estî, mesela simbore, simbore, simore, yan zî şenbe, şenbe, şembe, şeme. Nê hewa o ne û be zaf cayan de bedelîyay û çimeyan de xo ra çekuya Dimbilî zaf yena. Ma vajî Şerefxan ra ma tewşî Ebû Henîfe Dînawerî, Ebû Tahîre Silefî, Fîrûzabadî, Maqrîzî,